出去尞，仰般去較環保？南四縣腔。 出去尞，仰仔去較環保？出去尞，仰仔去較環保？ 出去玩怎麼去比較環保？出去尞，仰般去較環保？坐公車較環保。坐巴士較環保。南四縣腔。 坐公車較環保。坐公車較環保。坐巴士較環保。坐巴士較環保。 搭公車、搭巴士比較環保。出去尞，仰般去較環保？坐捷運較環保。南四縣腔。 坐捷運較環保。坐捷運較環保。 搭捷運比較環保。出去尞，仰般去較環保？坐火車較環保。南四縣腔。 坐火車較環保。坐火車較環保。 搭火車比較環保。愛仰般做好垃圾分類？南四縣腔。 愛仰仔做好地圾分類？愛仰仔做好地圾分類？ 要如何做好垃圾分類？愛仰般做好垃圾分類？ 一般垃圾同回收垃圾愛分類。一般垃圾摎回收垃圾愛分類。 南四縣腔。 一般地圾同回收地圾愛分類。一般地圾同回收地圾愛分類。 一般垃圾和回收垃圾要分類。愛仰般做好垃圾分類？ 藥仔同電器愛另外回收。藥仔摎電器愛另外回收。 南四縣腔。 藥仔同電器愛另外回收。藥仔同電器愛另外回收。 藥品和電器要另外回收。愛仰般做好垃圾分類？骨頭毋係汁。骨頭不是廚餘。